भाई मोती जी। क्या आप जानते हैं कि दुल्हन की सहेलियां दूल्हे के जूते छुपाने में कामयाब क्यों हो जाती है? अरे दादा, उनके पहले से मीटिंग कर लेती है वो। हाँ, क्या दूल्हे के जूते किस तरीके से छुपाने हैं। हाँ। और इधर दूल्हा बेचारा दुल्हन की सहेलियों में घिरा 1100 रुपए से निपट जाता है। परंतु कई कई जगह ऐसे होता है जहाँ लड़कियाँ जूते तो छुपा लेती है, परंतु उन्हें मिलता कुछ नहीं, ठेंगा। और इधर हमारे दूल्हे के दोस्त नींद के दुखियारे, उजरका बिल्कुल नहीं खमाता इनसे, जरा सा आड़ा हो जाऊं के बहाने फूल फाल नींद खेंच लेते हैं। और मैं धन्यवाद देना चाहूँगा उस दुल्हन को, जो एकी बेकी में, कुंडा में, कांका डोड़ा में, सब में दूल्हे से जीत जाती है। धन्यवाद देना चाहूँगा उस दुल्हन को मैं। परंतु ध्यान राखजो, गांव में अणके सबती विपरीत काम वे है। हाँ, इस लाड़ी की सहेलियां कतरी भी कोशिश कर ले, परंतु गांव का छोरा जूता छुपावा ज नी दे। लाड़ा के हंडे का हंडे रहेगा, कठे भी पीछो नी छोड़े। हाँ, ने पगे लगाड़ा जाने मंदिर है, फेरा वही ने, तो भी मां हंडे रहेगा। देखा, लाड़ी की सहेलियां हाथ लगा ले जूता के, फटाक नटी जाएगा। पहली बात तो हाथ में लेने उबा रह जाएगा। हाँ, और एकी बेकी में, कांका डोड़ा में, कुंडा में, सब में लाड़ो जीते है। गांव में यह खासियत है। कई ज्यादा भाव खाई री, रुकी जा, रुकी जा। मैं नहीं जीतने दूंगा तुम्हें। अरे रुकी तो जा। मैं नहीं जीतने दूंगा तुम। अरे रुकी तो जाओ, दे दो, दे दो मने ने। और ले गए मेरे से। क्योंकि शहर में नी, छोरा आई में देखवा में ही रही है। सही कही रहा हूँ। हाँ, ने गांव का तास जहाँ रे, देखवा वाला गांव में भी रे, पर वी हुई जा गोदड़ा ओढ़ी ओढ़ी ने। ने जो जागे नी, वी जागे, नींद ज नी आवे, क्योंकि पाणता करी मेली गया है। सब ने जगेरा तो मालम है के टेम टेम पे जगाड़ दे लाइटा। हाँ, तो गांव का छोरा नेठू ज अलग है। हाँ, दादा, देसी वर्सेस परदेसी। तमारा होगा वीडियो अच्छो लगो वे, तो चैनल सब्सक्राइब करी ने वीडियो शेयर कर दीजो, क्योंकि अणती भी अच्छा अच्छा वीडियो आपके लिए प्रस्तुत होवे वाला है।